डिकचिक, डिकचिक। हेड़ियो, कंडो बना, सीधो कंडो। हाँ थे। दादा, हाँ। ज्यादा हेल करे यार। अरे गेल्या, कंडा भी जबरा करना पड़ा, थारा फायदा का लिए सब जो भी है वो। हाँ यार, दाल बाटी बनाना मजा आवे कंडा में। हाँ। फिनिशिंग लगा, फिनिशिंग लगा। हाँ, ये बात, वाह। कैलेंडर वाले, नए साल का कैलेंडर वाले, कैलेंडर ले लो, नए साल का कैलेंडर ले लो। कैलेंडर वालो, नवो साल आई गयो कई? अरे यार दादा, आज तो 31st है। और 31st है, कल नयो साल। ओ हो हो। और अपन ने पार्टी के बारे में कोई जमायो नी भी यार। एक काम कर रे, तो आज 31st की पार्टी जमाई लानी, ये कंडा अंडा कल थेपी दांगा यार। चल, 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 पार्टी जमाई लांगा। चल यार, चल। अरे उठा रे। हेलो मदन, अरे नवा साल की पार्टी करी रे अपना खेतर। हाँ, हाँ, अरे सगळा है। तू की चिंता मत कर, पांच कंडा लेन फटाफट अपना खेतर पहुंच। हाँ, हाँ, ठीक है, हाँ, ठीक। हेलो सुरेश्या, फटाक से अट्टो मसणा की थाळी अने दाल बगारना का तपेली लीन अपना खेता पहुंच। नवा साल की पार्टी करी रिया, बाकी सब सामान हूँ ली रियो है। हाँ, हाँ, सगळा आई जा, तू तो पहुंच फटाफट। यार, कहाँ रह गया था यार, सामान पूरा जल्दी फटाफट। अरे यार, बिल्कुल कहीं, जल्दी चलो, चलो जल्दी। अरे यार, अरविंद दा। ले जमा रे, जल्दी जल्दी जमा। दादा, जल्दी जल्दी चूल्हो बने दा। और दे। हाँ यार। चलो फिर। अरे यार, यो अश्विन का खेता के पार्टी चला कई। हाँ यार, पार्टी चली रही यार। 31st की पार्टी करी रियो बेटो। पार्टी करी, इन्होंने अपना कहीं नहीं बुलाया। खबर भी नहीं करी। जो तम साता रो, कहीं भी होए, देखो यार। पण आज जिमिन यां चलांगा। यां चलांगा, आज तो जिमिन का ही। चलो देखा, चला सही। अरे वो स्पीकर वहीं आड़ी धर दे यार, वहीं नाचांगा अपन थोड़ा सा। ए, उका पीछे रख, मैं सुना ही नहीं यार, एक तो तू कोई की। अरे यार, अरे यार। इनका किने बुलाया रे? इनका किने बुलाया? बुला इनको, बुला। अरे अयो, अयो। अयो, अयो, अयो। आया नहीं दादा, आने का तो आया है। बेटा ना। है ना, फोन लगाया तो इनका। तमा देगा किने बुलाया? अरे यार, तमने 31st की पार्टी करी ना, हमारा भूली गया यार तम। नहीं बुलाया तमने, पण हम तो फिर भी यूं समझा नहीं कि चलो अपना है यार, चला तो सही ना। हजू किरे किन बुलाया? किने बुलाया? वाह यार तुम। इनने अपना वहाँ नुक्ता की चिट्ठी पे नाम आयो तो अपना बतायो इनने? नहीं बतायो यार। तो फिर कल पाछी गोरनी की भी है। गोरनी की या तो देख लो। चलो, नहीं करो। अरे, मत जिमो, मत जिमो। मना की ना करो। अरे, अब 31st है तो आज गोर निकाले। चलो, चलो भाई, क्या है? तो चलो फिर बाटी वाटी करीन मदद करो। तो मदद तो सगळी तैयार, चलो, करांगा। क्यों अभी? उना दिन उन्हीं पार्टी में भारी आनंद आयो, देखी तो ना? यार, दासो यार। आनंद आयो। तम्हारा भाई याद है कि नहीं, उनने दो ही पी थी? अरे, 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 यांज बात कर्या करोगा कि आटो भी मसोगा बाटी वास्ते? चलो, दाल की थाली, दाल। खाइन घर चलोगा। अरे, पार्टी, पार्टी। सब। केस दा, तने कहीं अट्टो सगळो एक पच कूट दियो, नीचे तीन चार मकोड़ा था, कहीं भी चप दे गया यार। अरे बाबा जी, बल भी हाथ यार, यार। अरे तुम दो इन्हें देखो नहीं, चलो भाई यार, चलो। दादा। ई चार टांग का मोड़ा लायो तू, है नी? ये बढ़िया आज मोड़ा है, हाँ। दादा, ई कांदा है रे। सुन, ई कांदा, मिर्ची कां, हरी मिर्ची कां है? यार, या हरी मिर्ची ऊपर मूंगफली का दाना? मूंगफली दाना भी कांदा रही। और तेल ने घी ने भी कहाँ है? अरे, सब यहाँ पड़े हुए। अरे, सब, अरे, मजा आई जाना चाहिए यार। पूरे तेल आया नहीं हो रही हो। आज पार्टी। नया साल है, कल से नया साल। मजा आई जाना चाहिए। दाल भी है। पानी गरम धर दियो कई? हाँ, रखी दे नी। अरे वाह यार, मोहित, नया साल का आता आता तो अट्टो मसता सीखी गयो यार कहीं। यहाँ था भाभी नहीं रहेगी, नहीं थका ही ले जाऊँ प्यारे घर आए। हे राजी। बस, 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 बिल्कुल। हाँ, सही में। भैया थोड़ी छोटी बनाओ यार, नहीं तो कच्ची भी जाएगी, मजा नहीं आएगा। अरे दादा। हाँ? ये सब बाटी बनाने में है। अरे तो बना दे, दाल तो थारो भाई ज बनाएगो। मजा लेते हैं आज। लो, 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 मिर्चा भी काट जरा, काट, काट, फटाफट काट। काई भी कमी नी रेणी चाहिए। और काई चावा तो लिया तू भले ही। अरे, काई भी नी चाहिए, अभी तो बाकी सब वो ले आयो, वो। अब वही। मसालो। हाँ, मसालो भी है, टेंशन मत ले तू। ओ अरविंदा! ओ! अरे मारी बाटी कर ली, तो कंडा भी लगे दे दादा। कंडा अंडा लगाइयो यार अब। ले, डाल, डाल, डाल। पानी उकली गयो दादा, है नी? हाँ, हाँ, थारो भाई मजा लाई देखो। और डाल, और डाल, और डाल। सगली डाल दे तू। हाँ यार दादा, थारा हाथ की खानी, जरा सही काट बना जे। अरे आज मजा लाई दूंगा। नयो साल थारो नी सुधार दे तो की दीजे। हाँ यार दादा। दाल तो तू ज बनाई रियो नी? हाँ। हाँ, ठीक है, ठीक है। तम ज्यादा होशियार नी बनावा यार। दाल किशोर अंकल ज बनाओगा, नी तो आज दाल नी बनेगी। अरे यार, असो कहीं किरा यार, दाल तो हूं ज बनाऊंगा यार। क्या यार तू? अरे दाल तो मारो दादो ज बनाएगो यार, सब हमने करे, हमारे दाल तो बनान दो यार। नहीं, सही, सही बात है। नहीं, नहीं, किशोर बनाएगा। किशोर बनाएगा। हाँ, उन्हें बनाओ, किशोर अगर दाल नी बनाए नी, तो ये बाटी काची ली ना चली जाऊंगा। नहीं, नहीं, मारो सामान ले जाओ, मारो सामान ले जाओ। आज तो बाटी, दाल का झाड़ा भी जाएगा, वहाँ फिर तो दाल बनी जाएगी। यार छोट्या, इनका कह यार, दाल मारो बनाने को बहुत मन है यार। अरे यार, कहीं कह यार इनका यार तू। अरे यार, बनान दो नी यार मारा दादा का। पर मारी बात सुन दादा, असो है कि सब सामान वामान तोकीन ली जाएगा, अपनी 31st यां ज मनी आएगी, कहीं करा? अब एक काम कर। मारो दाल बनाने को कहीं। बने लेंदे यार उनका, बने लेंदे। चल हट। दाल तो हूँ बनावां, देखी म्हारी कितनी डिमांड है कि नहीं भैया, है डिमांड, है नी म्हारी? चल, बढ़ लो यहाँ से। दादा, चल भी। वो दाल, दाल म्हारा मन म रई गई यार छोटिया। अरे यार, कोई बात नहीं यार दादा। अरे, इन्हें बाटी में बने लिया, अपन कईं खराब होई। यार, मन में तो म्हारा भी थी, मका थारा ज हाथ की खानी थी टेस्टी टेस्टी दाल। मैंने घर से सोची लायो थो, दाल तो हूँ ज बनाऊंगा यार, नम नम। अगर दाल थाने नी बनाई है नी, और इन्ना बनाई है नी, दाल कोई का खाना नी दूंगा। ए, तू म्हारा से मत कह यार, कईं भी नी होगा दाल सा। ए, दाल नी खान दूंगा, एक भी दाल नी खाई पाएगो। था भाई कन बहुत अच्छो पिलान है। कईं भी आने। तू बस बाटी सेका और इनको ध्यान भटका, फिर देख, था भाई कन बहुत अच्छो पिलान है। दाल नहीं खाएगो आज कोई भी, और अपन दोई क दाल नहीं खानी हो, स्पेशल में ध्यान रखजा। सही में? हाँ। हूँ कईं मदद करूँ कईं? भाग यहाँ से। आई गयो थका कहीं, इनकी बास माँ जगह। अब आयो बड़ो यहाँ। ओ किशोर दा, मुकेश दा। हाँ? जो बाटी देखी लो यार। चलो देखी लां। हाँ, चलो देखी लो। ला चली दो, चलो, चलो। चलने दो। अब देखो कैसे दाल खाएगा। मा दादा का दाल नहीं बनान दी, उनकी सगली चिंता है नी, आज इनी पुड़ी में खत्म हुई जाएगी। किशोर, दाल बाटी तो बनई दी अपन ने, कोनो खंबा को कईं, मजा नहीं आओगा दाल। मंगाई है दा, मंगाई है। जरा शांति तरह बिंदा, कयो थो मन, क्यों भैया कईं हुई। या हूँ भी तो वो किरे की व्यवस्था कंप्लीट है। हाँ। तो कहाँ गौतम हुआ? लई रियो है। लई रियो है? ए गौतम, अपना माल को कईं? मजा ही आ जाएगा नी। आज तो बाहर बाटी ओका बिगड़ को फटी। यो, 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 यो। अरे, तू भी यो कईं दूध ले आयो कईं एक में? अरे, अब रोटी खाएंगे, चाय पियांगा यार। अरे यार, घर वाला सब कोई निकाले, केटीएम लायो है। हैं? अरे, समझदार वास्तव में यार। हाँ, बना। अरे, गौतम। पेग बना। वाह। वाह, वाह, वाह। एंटीक्विटी है, एंटीक्विटी। आन दे भैया, आन दे। चियर्स, चियर्स अरे करा, चियर्स। चियर्स नहीं भैया, अरे चियर्स नहीं, पहला पिए। नहीं, नहीं, जिन्ना चढ़े साल तो की चढ़े। चढ़े यार। कोरोना का चढ़े। कोरोना चढ़ाई नी? कोरोना के भी चढ़ाई दी। वाह। Cheers. Cheers. Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year. ये 16 बाटी खाऊंगा। 16? हाँ। आपका भाई 16.5 बाटी खाएगा। मैं? थारा काका जी 17 खाएगा। यार सब मैं तो माल बना। तुम लोगों ने हैप्पी न्यू ईयर। अरे हैप्पी न्यू ईयर, पेट गिर गया। चलो नाचो। थोड़ा सा बचा। ब्यास मेरे जिगरी यार का डीजे ना रोक दिए, ब्यास मेरे जिगरी यार का डीजे ना रोक दिए। अरे नाची लिया, चलो अबे, बाटी कर ली जाएगी। हाओ दादा, हाओ। एक काम करां। हाँ। चलां तो बाटी हेड़ लां। ये सब कंप्लीट है? सब कंप्लीट, चोपड़ी लावां, चल। चल। अरे भाई, कहाँ चले? रुको, रुको जरा। बाटी चोपड़ने जई रिया रे। अरे यार, पण दादा, इतनी पार्टी अरेंज करी, हाँ। सब कईं तम ज करी रया, के बाटी तम चोपड़ोगा? यो अवसर तो दो यार सेवा को। हमारे चोपड़ी लेन दो यार। नहीं ना, ठीक है। खूब मन है यार। चलो, ठीक है। देख लो, चलो, अपन दूसरी व्यवस्था देखां। वो घी भी वां धरे है। चलो, ठीक है। लो, हम घी भी, हाँ, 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 हाँ। हाँ। इनने पार्टी म तो नी बुलाया था ना अपन? हूँ लायो है इनकी दवा। लाया है नी? वो कर दो नी, दो बाटी ना म अलग। अश्विन गौतम का ही देनी है, दोई बेटा ना क, कईं। ये काड़ी रखजो इन दो बाटी ना। बस, बस। इनको फिर सूझ पड़ेगी अब। जल्दी करो यार, मैं देखो तो। देखो यो कोई तो नहीं है। कर दो, कर दो। कोई नहीं। ये काड़ी रखजो ये हाँ, दो। हाँ, बस, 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 बस। अपना नी ए, यही पतो चलो। नहीं, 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 मैं अलग कर दो, तुम ज्यादा मत, ध्यान रखजो। हाँ। बोलो, तम दाल क्यों नहीं खाई रहा? हैं? हाँ दादा नी बने तो हम नी खाएगा रे दाल। हमें कईं करनो। अरे दांत काढ़ी दे। थन थारो काम तो कर दियो थो नी? हाँ, हाँ, तो खेले दिन के खूब झबड़े झबड़े। अभी सूझ पड़ेगी आखिरी, एंड तो आन दे, देखो। अपन बाटी दबा तू खाली। अरे पेट में कजा कईं गुड़गुड़ हुई रियो है यार। अरे? हाँ। नहीं यार। जानो पड़ा को रे। हैं? हाँ यार। ये जो कर दियो अपनी दवा। ओए, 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 ओए। माथो, माथो बंद नहीं है, म्हारो भी जीव घबराई रह्यो यार। अबे, यो कोई नहीं पकड़। ये सूझे नहीं पड़ती। अरे यार, कईं क्यों यार यो? माथो भारी भारी हुई रियो यार। ऐसा पग भारी हो, ऐसा माथो। वो तो चक्कर ही नहीं। अरे बकरी रे। ये अपना कैसे ही चक्कर?